Reymei khou kabi swmei cham. AMUCO MSF rui langna February buzaeng 23 khou rui 25 nganv reymei North East Indigenous Games tatkei puni the. Maharashtra Deputy CM Ajit Pawar kazauhna baihmei padeih plane crash khou mak kan the. Meic lun thay makmei nunc rui Thoubal Kiyam Siphai Khong Ahanbi khou naimei Gotimayum PO kai khou hand grenade phailou bam khwan the. Chung and Chungs cham zauc bammei guay ta thuanc riu e, cham tam bammei Lujiuliu Ngaomei. Reymei North East Indigenous Games hei February buzaeng 23 khou rui 25, 2026 nganv tatkei puni the twna AMUCO tuang President Sanjoy Chorokhaibam rui tithay pat kan the. Kwakeithel khou naimei kaniw tuang office khou bam kanmei press briefing khou chamlamei nunc khou Sanjoy Chorokhaibam rui sana, Yelhou Masana Yokhatlup, AMUCO khatni MSF rui lang patnimei palup talihmei khou hei Chaibi, Mukna, Kang le Arambai kazauh puni. Kamei rui sana mi palupmei hei rui dihlang tuang chapriak khatni rey nungc tuang ruanri khou kamaan zangc keymei palup talihmei ta tiring thau dat khang khatni dilungmei tuang palupmei thiak hei tidai thau mbu khang tamh e. Mi tuang mung hei Tiddim Ground khatni Mapal Kangjeibung khou tatkei puni. Lat kabangc sa keyna reymei North East Indigenous Games hei gayna nthuihna tatkei nuh khang rui Core Committee kasiamh kan the, kumna kamei rui committee tuang chairman swlou puni, kumna Apunba Manipur Huiyen Lalong Lup tuang president rui committee tuang vice chairman sw puni. Publicmei guay rui ni reymei North East Indigenous Games ta machuanglou khang kamei rui karian kan e. Maharashtra Deputy CM Ajit Pawar ta phungc bammei plane Baramati khou crash sw kan the. Kamei hei Maharashtra tuang Deputy Chief Minister phungsang liangmei pu khwan e. Kumna Prithviraj Chavan, Devendra Fadnavis, Uddhav Thackeray khatni Eknath Shinde bangc khou term charuk phungclou khwan e. Ajit Pawar hei reymei swna kum 1991 khou tei Baramati constituency khou rui Lok Sabha MP swna kulou kan e. Sansimei plane khou tei Ajit Pawar kazauhna baihmei padeih dungc bam tuang khwan e, kumna kaniw guay tei plane crash khou tei mak kan the. Kating kum 66mei Ajit Pawar hei Baramati khou Zilla Parishad election rally khou kazauh khang tat kan tuang e. Asei dulanungc lauthuan khang 8 minute 10 zaeng Mumbai khou rui samthau kanmei tang pau alam dat ngam makna crash sw kan tuang e. Civil Aviation Ministry tuang latpou theilayna VSR rui operate swmei Learjet 45 VT-SSK aircraft hei Baramati Airport khou crash sw the. Mi khou tei CM Ajit Pawar kazauhna meic ganv pungu kazauh the. Crew member kanei ni kazauh kan e, kumna kaniw guayna mak khe twna ministry rui tithay pat kan e. Meic lun thay makmei nunc rui Thoubal Police Station bangc khou naimei Thoubal Kiyam Siphai Khong Ahanbi khou naimei Gotimayum PO kai khou hand grenade lou bam khwan the. Kaikhutmei ganv khat rui lauthuan bomb tei how kan tuang e. OC le SDPO rui zayloumei Thoubal Police Team khatni bomb squad rui kabam khou tei guangna bomb tei lagatlou dat kan e. Hand grenade khou tei Priyanka twna kawmeipui khang warning lat hylouna KCP PWG rui e twmei sign ni swlou khwan e. Tamenglong Times khatni Gaanphiu Mail samking chamlou dat khou, asei luan hei K Songlung twmei nam khou ZUF nunc Nagamei rui mai ntauhlou e twmei zaeng rui Kukimei le Nagamei kakhou latlu nai ni kum bam tuang e. Kum bammei da khou Kuki Inpi Manipur, KIM khatni United Naga Council, UNC rui joint press release patlana nchu nzangh khang sa kan tuang e. Kum bam sini Kukimei le Nagamei kakhou hei tension thu nai bam tuang the. Mi da khou Thadou Inpi Manipur, TIM rui kaniw tuang phaiding lat sa kanmei kiu thu, Thadou tribe nunc thu ataw pat bammei luan khou kazauh mak ge twmei the. Kaniw tuang statement khou sa kanmei kiu thu, kaniw rui side akhat zat khang ni khatna sini represent sw mak ge, align ni swlou tuang mak ge. Khatni bansin sinmei phwam akhatna khang sini taanv sw kariulou tuang mak ge twna sa kan e. Kumna Kukimei tuang puni, Nagamei tuang puni ganv khatna tuang military bloc khou kazauh mak ge twna ni ndauh pat kan e. Asei dak hei Kuki-Zo khatni Naga communities kakhou tension asak naina bammei khou, Paite Tuailai Pawl, PTP rui sa ndauh pat kanmei kiu thu, Paitemei nunc thu ethnic tension nai bammei khou neutral khou bam de twmei the. Paitemei thu Nagamei chana nunc ta zauczihmei tuang mak ge khatni direct conflict hei mak ge twna sa kan e. Kumna Paitemei thu Naga Kuki conflict naimei khou kazauh mak ge khatni bailat latmei swna jati swna bam tuang de twna sa kan e. NSCN Kitovi group ruina Zeliangrong United Front, ZUF, Kamson group le twna formal agreement naimei tei suspend sw ngam kan the. Kazang thu mi group rui civilian panty hei endanger swmei taanv hei sw the twna sa kan e. ZUF Kamson group ruina Naga groups baihmei nunc le twna kariang nai khatni mai ntaumei zaeng rui kakhuai makmei civilian nunc ta endanger swlou the twna statement ti kan e. ZUF former chairman Raitu Chawang khatni present chairman S Kamson rui GPRN NSCN khou merger agreement tei October 26 kum 2019 nung sign sw kan e, kumna alliance modalities tei October 28, 2019 khou sw kan e. Kangpokpi based CSO Community on Tribal Unity, COTU rui K Songlung Part 2 Kangpokpi khou farm house asak ZUF Kamson group rui mai ntauhlou kanmei ta nuh ni makmei ndauhna 24-hour total shutdown, Asian Highway 2 le National Highway 37 khou Tuesday zipsung rui kahouh kanmei tei Naga People's Organisation, NPO rui counter bandh Wednesday nung tatkei kahouh kanmei tang COTU tuang total shutdown tei nthak dat kan the. Kumna COTU total shutdown nthak kanmei tang NPO tuang bandh tei ni nthak dat mei kan e. COTU rui ZUF Kamson group ta government rui kazi naimei action laalou mak ge twna pian makmei ndauhna total shutdown tei tatkei kan tuang e. Tiki Nagamei phuam NPO rui ni counter bandh tatkei kahouh dat kanmei khou nthak dat kan tuang e. Christian Education khatni Literature Department, CELD RBCC, Sunday School Teachers Orientation khatni 100 Years of Christian Education tangmei tuang program dulanung January buzaeng 28, 2026 kalan tei rui Emmanuel Baptist Church, EBC, Tamenglong khou kahouh kan the. Kahouhmei tingmik khou tei Pou Gaisang Suigangmei, Rongmei Holy Bible Translator rui Passing the Torch of Faith Through the Generations, 2 Timothy 2 tuang 2 khou rui lapatmei ladun khou pary swna dinchuina dinclou kan e. Assam khatni Manipur khou bammei Rongmei Baptist Churches 113 khou rui uza nunc meicpi sing 550 bu rui reymei tingmik khou guang tanglou kan e. Nkhamhmei khou kaluai dana kabi swmei cham. AMUCO MSF rui langna February buzaeng 23 khou rui 25 nganv reymei North East Indigenous Games tatkei puni the. Maharashtra Deputy CM Ajit Pawar kazauhna baihmei padeih plane crash khou mak kan the. Meic lun thay makmei nunc rui Thoubal Kiyam Siphai Khong Ahanbi khou naimei Gotimayum PO kai khou hand grenade phailou bam khwan the. Asei khang tu cham tam bammei mi da khou rui ngalou the. Chung and Chungs Television cham zauc bammei guay ta thuanc ku the.